Bola ndai saboboha ai ke, bola kosong poda, ai pangaha ja si ma wara, rongko ja si ma wara, piti ja si ma wara. Bola e suara bata poda. Pai bola wunga oru politik, lain ore na rongko ra pangaha mbei ba dou ke, Klose. Nggara ndede stap lao maru, bola kandake ncau si ke, mpoi ra'a pa ma wara, tua pahu rau ja wara, cumpu kaina wati bae leka ta waru dou ndai ke. Ndake cau si rawi bola ke, ai oru fo'o si ma wara rau. Mizone, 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 Coca-Cola, Aqua! Be ma mango wo'o mai mena, tadi ta ele. Coca-Cola, Mizone, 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 Mizone! Tadi ta ele re mai mena ra. Tiwara dou ma amba ke, nahu kese pa. Mai ra. Mizone, Mizone, Aqua, Aqua! Eh, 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 Mizone! Mai tara ke, nahu weli. Sabune si weli mu? Ira ede tani e. Ai jana daro amba re, nari-nari ku. Bune ku ne'e hina amba, ndake si daro ke? Ma be si ne'emu? Wara Kratingdaeng, wara Mizone. Landa kancera ma nahu ke di nggomi doho, ari doho e. Wati wara Sprite ambamu re? De wara ni, tenang. Mbei Kratingdaeng aja e. Na'e kadale nggomi ke, Hama e. Tiwara bune na kadale ra. Mada Sprite ngupa ku. Mizone ke wara senggali romo na. Nono ake, Hama e, moda kante'a kai. Caru di kante'a kai nono Sprite, Hama e. Eh, doho e. Kira-kira cou ma cola nono ke? De sante ja pu, kawan. Oke kawan, nahu di ma sante na. Baba e, sia ake di ma cola na, ana bos Jawa Baru sia ke. Poda ja, Klose, ro? De poda, baba. Cowan-cowan sia ake cola na ke, lain mada. Sia ke, baba e, ntar wara labo ama-ama wa'un ke. Hah? Bos au na sia ke ni? Iyo, sante doho-doho ja pu ni, de hura-hara e. Eh, iyo ra, bos e. Hengga ja pu ake, baba e. Sante, sante, nahu di ma hengga weamu. Mai cola mena ra amba nahu re, nahu ma ne'e lao dula ke. Klose, mbei ra piti dou re, dou ma ne'e lao dula re. Loa nahu wali ma cola na? Ye, mpoi lalalo amba nahu nggahiku. Wara piti, Klose, ro? Ngena. Sabune mena na nconggo mada doho re aka ita re, loa ku ra cola ke. Moda piti. Aina lalone. Podana, moda romo piti ndoke. Au ku harimu? De lucu ni. Kabune ku cola amba dou ke, cilaka e? Loa ku cola kai rawa ro? Doho wa'u ta ake dua mu, baba e, ita labo sia, mada ma lao weha piti. Terpaksa doho dua ndai ke, baba, ngena kai la Klose ma lao weha piti. Lao ra e. Mai ricu, Klose, aina lao weha kaimu piti ese dana Jeddah. Aina ntau kaimu rencana, nahu di ma ndadi jaminan. Ita ke au kombi di ambamu ama boha ama bala re labo wunga oru susa darura. Laina ndede, Hama e, boha ku siwe weha kawei nahu ke janda sarepa ana si. Hei, susa ku ntadi mu e. Ngena ta ake, mada ma lao weha wa'u piti di cola kai ntaumu ke. Aina lao rero ita watipu si mai mada re. Pokoknya mada ma cola kancewi na ntau ita ke. Ah, iya. Aina lao rero ita re. Iyo, lao ra weha ra piti ka. Aina lao rero, ringa re. Ricu pa mai mada ke, ti ndende na. Eh, Klose, au rawimu? Wati e. Kabune ku cara na cola amba sia ka? Nahu rau wunga fiki kabune cara cola ntau sia ka, labo wa'u ra nono re. Nahu ma lao wa'u e. Lao mboda pu, weha pu HP nahu ka, mai impi lalo nggomi. Weha pu HP nahu, mai impi lalo, ringa ro? Aina midi wali ta aka, ma iha pede re. Oe baba. Au si ipi kai wedi ita re? Mada ke ka mai weha HP la Klose ku, ra nefa na ta ake. Na bodo ba amana wati si bali wea HP. Bune de ku nconggo menamu? De nconggo re di cola ni, pala mada ma lao wa'a wa'u HP la Klose re aka amana. Dahu adeku. De tabe ku HP na re? Eh, de HP do mai be ita re? Be si, be? Alae. HP nggali na dou re. Sa'ara pu HP re, mada ma lao wa'a kadula wa'una. Cola lalo pu ke amba nahu ni. Turu karawi e, 1000 dus Mizone ku ampo na raka co'i na HP ake ke. Ngena wa'u ta ake, mada ma lao wa'a wa'u HP la Klose ke. Mai ricu pu. Iyo ra. Aina kandende ngena nahu. Aina lao rero. Alae, 2 jam ra ngena nahu dambe to'i ke, tipu wowontu rauna. De kakaco dambe to'i ka, mana e, na ceiku daga ori amana ambina. Aina nuntumu nahu, kone seta ra jin karingu pa dambe to'i aka.